De lütt Fisch un de grote Fisch. Dat weer eenmal en Dag op't Meer. Hein, de Fischer, harr sien Nett utworfen un harr twee Fischken fangen. En lütten un en groten. De grote Fisch wull allens weten. He Hein, wat schall dat? Weetst du nich, dat ik to groot bün? Laat mi man los, dat gifft schließlich ok Rechten för mi. Hein glöövt dat nich un seggt: Rechten? För Fisch? De grote Fisch grient un seggt: Jo, dat geiht üm Naturschutz un so. Wenn man mi fangen deit, dann mutt man mi ok loslaten. So'n grote Bursche as ik, de hett ok Rechten. Hein kloppt mit sien Finger an de Schläfe un seggt: Aha. Un de lütten Fisch, hett de etwa ok Rechten? De grote Fisch seggt: Nee, nich wirklich, aver wenn du mi loslaten deist, dann kann ik di dat vertellen. Hein warrt neeschierig un seggt: Aha. Na, wat denn? De grote Fisch seggt: Wenn du us beide loslaten deist, dann warrst du morgen dat allerbeste Fanggebiet sehn. Un du kummst mit 'n groten Fang na Huus. Hein denkt 'n Moment na un denkt: Na goot, allens kloor. Dann haut man af, Jungs. Hein lett den groten Fisch los un smitt ok den lütten wedder ins Water. Beide Fisch swemmt fröhlich weg. Un Hein kehrt an'n nächsten Dag in dat Rebeet, wat de grote Fisch em vertellt hett. Un tatsächlich, Hein fangt noch mehr Fisch as den Dag vörher. De grote Fisch winkt em von wiet tau un röppt: Dank di, Hein, bit annermal. Un wat lehr wi dor ut? Manges musst ok wat loslaten, um wat Beteres to kriegen.